Видза оланныд! Регионса юӧръяс «Талун» программаын. Студияын Анастасия Тюрина. И выпускын сӧмын медшӧрыс. Миллион да джын пӧгибнитӧма. Когда хочется есть и нечего, это невыносимо. 80 во тырӧ Ленинградса блокада орӧдӧмсянь. Пыкӧса висьӧмъяс эрдӧдӧм. Дерматоскопа в больнице не было. Челядьӧс республикаса бурдӧдан больнича озырмис выль эмбурӧн. Лызя росгвардеецъяс. Готовился к этим соревнованиям. Покажем свой результат на лыжне, на что готовы. Юркарын пансис Национальнӧй гвардия войскаяслӧн лызьӧн котралӧм да служебнӧй двоеборье кузя чемпионат. 80 во тырӧ Ленинградса блокада орӧдӧмсянь. Донъялӧмъяс серти пӧгибнитісны миллион да джын морт. Куим прӧчентыс сӧмын лыйлӧм да бомбёжкаясысь. Мукӧдыс кулісны тшыгъялӧмысь. Фашистъяслысь кытшсӧ орӧдісны 1943-ӧд вося январь 19-ӧд лунӧ. Республикаын эмӧсь йӧз, кодъяс казьтывлӧны тайӧ кадсӧ. Паськыдджыка та йылысь Ксения Мишарина. 1943-ӧд вося январь. Советскӧй командование шуӧ орӧдны Ленинградса блокада. Кытшовтӧм кар кутчысис 497 лун, а мездӧмыс муніс квайт лун. 43 сюрс салдат сетіс ассьыс олӧм Ленинградӧ туй восьтӧм вӧсна. Январь 18-ӧд лунӧ став страна кыліс татшӧм кывъяс. Говорит Москва. В последний час. Успешное наступление наших войск в районе южнее Ладожского озера и прорыв блокады Ленинграда. Карӧ восьтісны машинаяслы туй да кӧрт туй. Пыр жӧ мӧдӧдчисны сэтчӧ Воркутаысь из шом тыра вагонъяс, кутісны ваявны нянь да мукӧд продукта. Сеталісны норма серти, но медся повзьӧдланаыс вӧлі бӧрын нин. 37 морт талун олӧны Комиын. Найӧ нуисны ас пыр блокада. Унджыкӧныс вӧліны сэки челядьӧн на, а казьтылӧмъясыс ӧткодьӧсь. Тшыгъялӧм да дугдывтӧг полӧм. Кыдз вермисны кольны ловъяӧн, оз гӧгӧрвоны. Ӧд тшыгла Ленинградын кувсис 630 сюрс сайӧ морт. Тогда поесть, поесть. Вы отчетливо помните чувство голода? Ой, это, зайка, это очень, это, знаешь, когда хочется есть и нечего, это невыносимо. Что у нас было самое вкусное? Лебеда. Вот которая растет на огороде, лебеда. Ее собирали в Коми дети и солили и прислали к нам в Ленинград попутным транспортом. Один раз привез на своих этих саночках кости какие-то с помойки. Он предложил сразу: «Делай раствор марганцовки». Туда положили эти страшные кости. Потом вымыли их, залили воду, которую я принес с Фонтанки, залили это все водой, и двое суток на буржуйке это все кипело. До такого состояния, что кости стали мягкие, и мы с удовольствием ели эти кости. Быд во тайӧ сьӧкыд кад пыр мунысьыс чинӧ. Накӧд мунӧ история. Но налӧн казьтылӧмъяс тайӧ сьӧкыд кад йылысь кольӧны. Миян мог видзны тайӧс, юксьыны быдмысь войтыркӧд, мед тӧдісны, мый пыр мунісны миян пӧч-пӧльяс, мед сетны миянлы талунъя лӧнь олӧм. Ксения Мишарина, Евгений Стокас, «Юрган» телеканал. Во заводитчӧмсянь пасйӧма сизим пӧжар, и ставыс Ухтаын. Лунӧн водз сотчис гараж юкӧн да автомобиль. Шуд вылӧ, некод эз доймав. Помкаыс пачлӧн лёка уджалӧм. Именно в жилом секторе чаще всего пожары происходят. Оланінъясын медся тшӧкыда би заводитӧ вывтіасьны электроприборъяс лёка уджалӧм вӧсна. Та вӧсна ми казьтывлам: вӧдитчӧй сӧмын буръясӧн. Видзӧдӧй налӧн режим вылӧ, муніганыд быть кусӧдӧй. Карын пыртӧма биысь торъя виччысян режим. Мездысьяс уськӧдӧны тӧд вылӧ: шонтыны оланінъяс биару плитаясӧн оз позь, ломтыны оз тшӧктыны пачьяс восьса ӧдзӧсъясӧн. Правилӧяс торкалӧм и вайӧдӧ неминучаясӧдз. Ӧтуввезын нималӧ видео, кӧні кӧинъяс котӧртӧны веськыда туйті. Постас гижӧма, мый ӧкмыс ёсь пиня мунӧны Мылдінӧ. И корӧны виччысьны наысь, видзны и гортса пемӧсъясӧс. Но районса администрацияын висьталісны, мый йитчисны видео йӧзӧдыськӧд. Вӧлӧм, сылы камера вылӧ гижӧдсӧ ыстӧмаӧсь и абу Комиысь. Но век жӧ олысьяслы збыль колӧ повны руд бӧжаясысь. Декабрын кӧин петавліс нин сиктӧ. Челядьӧс республикаса бурдӧдан больнича озырмис выль эмбурӧн. Артмис тайӧс вӧчны сьӧм вылӧ, мый чукӧртіс вӧр комплексын зільысьяслӧн котыртӧм бӧрын. Шайтъяс вылӧ ньӧбисны онкогематология юкӧнлы дерматоскоп. Сійӧ отсалас эрдӧдны ныв-зон кучикысь пыкӧса висьӧмъяс и кокньӧдас медикъяслы удж. Дерматоскопа в больнице не было, был, так скажем, наподобие дерматоскопа ручной. Дерматоскоп больничаын эз вӧв. Видзӧдім лупаӧн став пыкӧссӧ. Тайӧ зэв колана тор. Туялам ёна бура кучик пыкӧсъяс. Вермам и видзӧдны, а сэсся ӧткажитны операцияысь. Сідзжӧ кӧні бурдӧдӧмыс лоас. Быд во онкология юкӧнӧ шыӧдчӧны матӧ сюрс да джын ичӧт нёрпалысь. Выль эмбур вылӧ вуджӧдтӧдз бурдӧдысьяс велӧдчисны сы вылын зільны. Збыль вося гажӧдчӧм бӧрын страна пасьтала кывсис ыджыд неминуча йылысь юӧр. Ненеч кытшын усис самолёт. Некымын морт погибнитісны. Некымынӧн чорыда доймалісны. Усьӧм самолётысь ранитчӧмаясӧс петкӧдісны найӧ, кодлы мойвиис, колисны дзоньвидзаӧн. На лыдын и Воркутаысь кӧр видзысь. Ненеч кытшын такӧдӧ поводдяыс чорыда вывті ассьыс. Усьӧминӧ медикъяс воӧдчыны эз вермыны. Отсӧг вылӧ петалісны Воркутаысь врачьяс. Ӧтвылысь мездан операция йылысь миян репортаж. Чорыда турӧбалӧм вӧсна аэропортын самолёт пуксьыны эз вермы, муніс содтӧд аэродромӧ. Кӧть эськӧ Аннушка войвывлы медся лӧсялысь транспорт. Но лымъялігӧн навигацияыс оз уджав, йиыс вевттьӧ самолётсӧ ставнас. А та вӧсна лэбан выныс техникалӧн чинӧ. Самолёт усянінӧ санавиация петны эз вермы. Асьныс олысьяс матысса Каратайкаысь воӧдчисны медводз буранъясӧн. Даддьясӧн нуалісны доймалӧмаясӧс посёлокса амбулаторияӧ. Сразу позвонил Александр Витальевич. Пыр жӧ кутісны звӧнитны губернаторъяс Архангельскысь да Комиысь, вӧзйисны отсӧг, мый колӧ, корӧй пӧ веськыда. Миянлы пӧ ӧдйӧджык воӧдчыны усьӧминӧдз. Комиысь мӧдӧдчисны медикъяс да мездысьяс. 250 километра кузьта сьӧкыд туй ковмис венны. Ставыс вӧлі тырӧма лымйӧн, век жӧ местаӧдз воӧдчисны. Став доймалӧмаясӧс нуисны Нарьян-Марса больничаӧ. Тані и кутісны висьтасьны, мый лои самолёткӧд да кыдзи артмис мездыны ӧта-мӧдсӧ. Михаил Янгасов, Воркутаысь кӧр видзысь, юксис: кыдзи усим, садь вошті, а кор вои бӧр ас садьӧ, пыр жӧ уськӧдчи отсӧг вылӧ на дорӧ, коді ачыс мунны эз вермы. Когда снегоходы пришли? Вот через сколько? Ну, часа полтора, наверное. Часа полтора. Не замерзли за это время? Нет. Как согревались? Ну, пока там ходили, накрывали, потом аптечку искали. Михаил Янгасов водзӧ бурдӧдчӧ больничаын. Йӧзӧс мездӧмысь сійӧс кӧсйӧны пасйыны канму наградаӧн. Вы сами понимаете, что... Ті ставӧн гӧгӧрвоанныд, усис самолёт. Ломтасыс эм на уна, быд здукӧ вермис ӧзйыны. А миян олысь некымын здукӧн мӧвпыштӧма йӧзӧс мездӧм йылысь. Ӧд не кӧ сійӧ, погибнитӧм лыдыс вермис лоны нӧшта унджык. Ачыс доймаліс, но мукӧдӧс петкӧдіс, мездіс. Усьӧм самолётын экипажыс вӧлі ыджыд опыта. Иван Паршин да Владимир Тишин уджалісны Нарьян-Марса авиаотрядын. Унаысь лэбалісны чорыд кӧдзыд, турӧбъяс, роа поводдя дырйи. Мый лои тайӧысь? Ӧні туялӧны помкаяссӧ. Пилот да 54 арӧса пассажирка погибнитісны. Комиын аварийнӧй пуксьылӧмъяс вӧліны жӧ. Казьтыштны кӧ, 1986-ӧд во, июльын Ту-134 самолёт лэбис Воркутаысь Москваӧ. Сыктывкарӧ пуксьылігӧн босьтіс содтӧд пассажиръясӧс. А недыр мысти самолёт кутіс бергӧдчыны. И на высоте 7 километров сработало табло. Пожар, задний, дым. А я с бортмехаником тушили пожар. Пӧжар кусӧдны эз артмы. Ковмис аварийнӧя пуксьыны. Му вылын дасьтісны автомобильнӧй трасса. Но кымӧръяс вӧсна сэтчӧ пуксьыны эз артмы. Самолёт лэччис тыр ӧдӧн веськыда вӧрӧ. Когда самолёт упал, там образовались щели, и там уже... Кор усис самолёт, розьяс артмисны. Йӧз кутісны на пыр петны, ӧта-мӧдӧс кыскам вӧлі. Меным петны отсаліс кутшӧмкӧ мужичӧй, а мамсӧ мездыны эз удит. Самолёт взорвитчис, некымын взрыв вӧлі. Авария инӧ спасательяс вермисны воны сӧмын некымын час мысти. 92 мортысь колисны ловйӧн сӧмын 38. Туялӧмыс дыр муніс, официальнӧй кывкӧртӧдъясын помканас электропроводка ӧзйӧм індісны. Где-то что-то прогорело, какая-то труба. Может быть, типа не воздухозаборника, ну там обогрев. Там ведь систем много в самолёте, да? Вот. Что какое-то слабое звено где-то было. Легче свалить на экипаж, на его какие-то недостаточно верные действия, чем признать неисправность техники. 2010-ӧд воын аварийнӧя Комиын пуксис Ту-154, мый муніс Полярный — Домодедово маршрут серти. Навигация да ломтан насосъяс дугдісны уджавны, Комиыс виччысьтӧма пуксьӧны Ижмаын. В Республике Коми совершил аварийную посадку Ту-154. Трагедии удалось избежать только благодаря мастерству пилотов. То, что произошло, уникальный случай в истории отечественной авиации. Пуксисны эновтӧм аэродромӧ, а сторож, дзик ӧти уджалысь, весаліс полосасӧ некымын во чӧж, тайӧ и отсаліс видзны самолётсӧ. 72 пассажир, ӧкмыс морт экипажысь колисны ловйӧн. Я в садик ребёнка одевал. И вдруг такой гул, шум. Чуть-чуть не задела крыши, например, жилых домов. Я видел, огромный самолёт садился. Слава богу, всё нормально. Паника была невероятная. Выходы пожарные открыты. Там улица, везде лес. Мы в лесу. Да, самолёт произвёл аварийную посадку. Все живы, здоровы. Пилот был просто ас. Посадил профессионально. Я считаю, что какая-то сила Всевышняя, или не знаю, как её назвать, но какая-то нам помогла, да. Быд авиакатастрофалӧн помканас вермас лоны ошибка либӧ техническӧй торкалӧм. Некор он тӧд, мый вермас лоны рейсын. Шуда билетъяс некод оз разӧд. Татьяна Супряткина, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал. Коми пырис Дельфийскӧй ворсӧмъясын водзмӧстчысьяс лыдӧ. Миян регион лоис нёльӧдӧн Россияса 89 субъект пиысь. Войтыръяс костса Дельфийскӧй комитетӧн веськӧдлысьяс эскӧдісны, мый ӧтувъя удж мунас водзӧ, и Комиысь енбиа том йӧз бура петкӧдчасны 17-ӧд ворсӧмъясын. Казьтыштам, кольӧм вося ноябрын Комиын нуӧдісны медводдза арктическӧй дельфийскӧй ворсӧмъяс. Миянлысь регион петкӧдлісны 207 морт, тайӧ вӧлі медыджыд делегация. Лои шедӧдӧма 21 медаль да 16 торъя диплом. Республикаса журналистъяс казьтыштісны, кыдзи Комиын пансис печать гижӧд. Медводдза газетыс странаын петіс 1703-ӧд воын, тайӧ вӧлі «Ведомости». Пётр Первый индӧд серти йӧзӧдісны. А Комиын медводдза петасыс кык нэм мысти сӧмын печатайтчис — «Зырянская жизнь». Печатьлӧн сӧвмӧм йылысь неыджыд казьтылӧм. Коми печатьлӧн чужан воӧн лыддьыссьӧ 1918-ӧд во. Буретш сэки петіс «Зырянская жизнь» газетлӧн медводдза номер. Но водзынджык на олысьяслы вайлісны «Вологодские губернские ведомости». Быд петасын Яринскӧй да Усть-Сысольскӧй уездъясысь выльторъяс. Кыдзи перйӧны сов, мыйӧн озыр парма, кутшӧм кыпыда паськӧдчылӧны ярмангаяс. «Зырянская жизньлӧн» медводдза редакторыс Нёбдінса Виттор. Журналистыс эз вӧв. Та вӧсна Савин тшӧкыдджыка уджаліс ӧтнас, гижны ковмыліс мӧд ним улын весиг. Печать вочасӧн сӧвмис, медылі уездъясын лыддьысьны кутісны, а «Красная Печоралысь» медводдза номер вайлісны весиг Ленинлы. Спасибо, дорогие товарищи, за присланную газетку «Красная Печора». От души желаю вам успеха в нашей трудной общей борьбе с хозяйственной разрухой, темнотой и невежеством. Пусть эта маленькая газетка послужит светлым началом грядущего рассвета этого далёкого и холодного края. Быд пельӧсысь кутісны воны юӧръяс, йӧз асьныс юксисны выльторъясӧн либӧ мытшӧдъясӧн, мый майшӧдліс медылі грездъясӧн. Ставыс тайӧ петіс газетлӧн листбокъясын. Коми автономнӧй область котыртӧм бӧрын «Зырянская жизнь» вежисны «Югыд туй» вылӧ, а сэсся петасыс юксис кык вылӧ: «За Новый Север» да «Вӧр лэдзысь» газетъяс лоисны. Самая старая газета нашего фонда — это газета называется «Вӧр лэдзысь». Медся важ газет миян фондын «Вӧр лэдзысь». Петіс 1932-ӧд воын коми кыв вылын, ӧтшӧтш сыкӧд петіс «За Новый Север» роч вылын. Гижлісны йӧзлӧн олӧм, колхоз, вӧр заптӧм, вӧралӧм, чери кыйӧм йылысь. Зарни каднас коми печатьлы лоисны 90-ӧд вояс. Уджын кутісны вӧдитчыны выль технологияясӧн. Юӧрыс выль сикаса жӧ: ӧд странаын мунӧ перестройка. Для пожилого и среднего поколения им нужно подышать краской. Олӧма йӧзлы колӧ кывны свеж краска дуксӧ, кутыштны киас кабаласӧ. Тайӧ том дырся казьтылӧмъяс налы, кор сӧмын печать гижӧдъяс вӧліны, и став юӧрыс наысь вӧлі тӧдмавсьӧ. Эмӧсь на ылі районъяс: Ижма, Койгорт, Абъячой, печатайтчӧны на. Но унджыкыс электроннӧй вариант. Пыр интернетӧ и лыдди, но со, шуам, Койгортын неыджыд тиражӧн, но газетыс век петӧ. Збыль, талун став юӧрыс эм интернетын, ӧти здукӧн позьӧ сымында тор тӧдмавны, но нинӧм оз веж сійӧ сьӧлӧм кылӧмъяссӧ, кор асылын пуксян чай юны, а киад газет босьтан да лыддян. Газеты являются таким полноценным источником информации. Газет — тайӧ юӧр босьтантор быд арлыда мортлы, и оз позь шуны, мый том йӧз оз лыддьысьны. Миян эм уна районнӧй газет. Налӧн тиражыс содӧ. Найӧ вежлалӧны юӧр сетан ног, и тайӧ ышӧдӧ лыддьысьысьӧс босьтны киӧ газет. А газетъяслӧн листбокын республикалӧн олӧм, мый миян вӧчсьӧ. Газет пыр серпасыс артмӧ. Газет-журнал печатайтӧм абу кокни удж. Республика пасьталаысь юркарса типографияӧ воӧны петасъяслӧн электроннӧй вариантъяс. Торъя компьютерын чукӧртчӧ став юӧрыс, а сэсся лэдзӧны печатьӧ. Эта машина для нас новая. Объёмы выросли, цветность выросла. Машинаыс выль, заказыс уна. Понедельникын вит-квайт газет печатайтам, середаын 13-ӧс. Четверг-пятница уна жӧ овлӧ, уджыс пыр тырмымӧн. На сегодняшний момент Коми республиканская типография печатает большинство газет. Талун Коми Республикаса типография печатайтӧ и регионса, и районса петасъяс. Ми кӧсъям, мед миян СМИ сӧвмис, содісны тиражъяс, и ми газетъяскӧд ӧттшӧтш кутам сӧвмыны. Печатайтчӧны 30 гӧгӧр газет: республикаса, орчча Архангельсклы петасъяс да весиг РЖД-лы «Гудок» журнал. Кӧть талун ставсӧ позьӧ лыддьыны интернетысь, век жӧ кабала газетъяс сиктсаяслы матыстджыкӧсь. Сиктын олӧм, йӧз йылысь серпасъяс — районса газетъясын медшӧр темаяс. А мый тӧдчанаджык вермас лоны таысь, мый вӧчсьӧ гӧгӧрбок. Наталья Муравьёва, Ксения Лосева, «Юрган» телеканал. Росгвардеечьяс форма да погонъяс вежисны спортивнӧй костюм да лыжъяс вылӧ. Раиса Сметанина нима республикаса комплексын пансис Национальнӧй гвардия войскаяслӧн лызьӧн котралӧм да служебнӧй двоеборье кузя чемпионат. Петкӧдчыны Россияса регионъяс да военнӧй институтъясысь воисны 140 спортсмен. Медводдза лун йылысь Павел Королёв. Весиг он и шу, мый тані ордйысьӧны погонаяс. Форма пыдди найӧ талун пасьталісны спортивнӧй костюмъяс. И мед кӧть стрӧйын офицер да сержантыс тырмымӧн, лыжнича вылын званиеяс абуӧсь. Ӧд спортын вермӧны медся вынаяс. Медводзын старт вылӧ петӧны аньяс. Налы колӧ венны 10 километра. И сетчыны некод оз кӧсйы. Ӧд погонъяс новлӧ уна нималана спортсмен. Та вӧсна и финишӧдз медводзын воӧдчис Олимпиадаса чемпионка. Четвёртый стартовый номер — олимпийская чемпионка Вероника Степанова, Сибирский округ. Росгвардиялысь чемпионатсӧ збыльысь позьӧ ӧткодявны гырысь войтыркостса турниркӧд. Тані венласьӧны Олимпиада да мирса чемпионъяс. Уна спортсмен петкӧдчис и Россияса кубокын, мый неважӧн на котыртлісны Сыктывкарын. Неуна шойччыштісны и бара на лыжнича вылӧ. Для меня главный старт — это... Росгвардиялӧн чемпионат меным сулалӧ Россияса кубокысь на вылысджык тшупӧдын. Ӧд ас костын тайӧ чемпионатсӧ ми нимтам Россияса военнӧй ворсӧмъясӧн. Та вӧсна ёна дасьтысим. Ӧні петкӧдам ассьыным кужӧмсям лыжнича вылын. Я ожидаю борьбы. Ме виччыся странаса медбур спортсменъяскӧд венласьӧм. Та серти кывкӧртӧдсӧ аддзанныд финиш вылын. И буретш миян земляк Илья Порошкин мужичӧйяс пӧвстын петкӧдліс медбур кад. Но турнирын абу сӧмын профессиональнӧй спортсменъяс. Кызвын росгвардеецыс йитӧ службасӧ спорткӧд. В служебном двоеборье большая часть... Кызвын лыжникыс служитӧны уна сикас должность вылын. Тшӧкыда збыльмӧдӧны боевӧй могъяс. Тшӧтш и спецподразделениеясын зільысьяс. Ӧд спорт торйӧн нин ёна отсалӧ миян уджын. Чемпионатсӧ сигӧртасны тайӧ субӧтаӧ. Лыжник-росгвардеецъяслы колӧ на нӧшта венны спринт-эстафета да вӧльнӧй стильӧн панласьӧм. И дерт жӧ, ковмас петкӧдлыны кужӧмсямсӧ тирын. Павел Королёв, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал. А ӧні Комиын поводдя йылысь. Воркутаын, Интада, Усинскын лымъялыштас, кӧдздӧдлас 6 градусӧдз. Печора да Вуктылын неуна лымъялас, термометръяс вылын 6 градус кӧдзыд. Чилимдінын ывла вылын лоӧ 4 градус кӧдзыд. Ухтаын неуна лымъялас да 5 градус кӧдзыд. Косланын усяс уль лым, кӧдздӧдлас 4 градусӧдз. Мылдінын лымъялыштас да 6 градус кӧдзыд. Абъячойын ывла вылын 5 градус кӧдзыд, Кулӧмдін да Сыктывкарын неуна лымъялас, кӧдздӧдлас 6 градусӧдз. И та вылын миян ставыс. Видзӧдӧй «Юрган» телеканал водзӧ.